Ama ama, ine ine, sudara siara mah bewene, demu mien kite iyo ni wan acara Keberni Gayo. Selama bulan pasa ni, kuperin ku kite bewene, kungeren ku kite bewene, Keberni Gayo gere tayang ne kelam, tape nge mupinah ku jam 4 iyo, jep lo Jemat, karna kelam ara teraweh, sehingge ipinahan ku iyo lo. Ama ama, ine ine, sudara siara mah bewene, gere mengurangi kehormatante ku kite bebewene, jodol si kite cerakan iyo ni adalah tentang Ramadan, bulan pendidikan. Ini hana kati kite tos jodol si lagu ini, karna iwan i masarakat, terutama i masarakat Gayo, sebenare dele hal-hal si kite demun iwan ulen pasa. Kena hana, karna wan ulen pasa, urangte biasae bewene murum i mersah, dan informasi-informasi i mersah dele si kite demun, mulai ari ilmu tentang ilmu agama, pertanian, dan seteruse. Kena hana, karna i one murum jema tue urum jema mude. Narasumberte si nge geh ku studio ni iyo ni adalah pertama sekali Doktor Jamhir. Assalamualaikum, Jamhir. Waalaikumsalam. Nge gati Pak Jamhir ni kin narasumberte i Aceh TV ni. Mudah-mudahan sana si kite kaji, sana si kite sawahan iyo ni menjadi lebih bermanfaat ku kite bebewene. Kemudian selanjutnya ini Saudara Al Juhur. Assalamualaikum, Juhur. Assalamualaikum. Juga gere ne perlu kuperkenalan ku kite bebewene karna memang narasumber ni Keberni Gayo ni bewene langganan gere ke. Alhamdulillah, berijin ku narasumber si nge bersedia mengisi Keberni Gayo kena hana, karna melalui media, karna melalui TV ni kite nguk munyawahan sana si ara iwan atente, sana si ara iwan pikirente tentang Gayo, tentang sanah pe si perlu male kite sawahan. Bah mi ini ku Jamhir, Jamhir ga, ini kan mungkin gambaran secara umum, pasa ni ke ini mau tidak mau, ke beta ya ga, mera pe atau gere mera pe kite pasa ni tetap geh. Tergantung ku kite, hana male kite isi ulen pasa ni, ke beta ya ga, ike soal wajib, perasaanku nge memang kite betih bebewene pasa ni wajib. Mungkin ini mau gambaran secara umum, Pak Jamhir, tentang hana sebenarnya si kite betih iwan i ulen pasa ni, Pak Jamhir. Ya, boleh, izin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lagu karna kite nge bewene kite betih, pasa ini pada dasare al-imsak. Nah, pasa ini adalah al-imsak. Al-imsak ini berarti menahan. Nah, karna alhamdulillah kite besoni nge kumuloi, karna kite nge roa lo pasa. Mane alhamdulillah kite nge sahur, renye menjalankan ibadah puasa, renye sampai ku hana, sampai ku berbuka. Kemudian besoni hari kedua kite Ramadan. Kemudian juga nge kite, hana, nge sahur. Nah, kemudian, insya Allah, pora mi kite akan berbuka puasa mien. Nah, inti daripada bulan puasa ini, Ramadan ini, puasa ini adalah al-imsak. Nah, hana al-imsak? Al-imsak ini berarti menahan. Nah, kita menahan diri dari segala macam hal-hal yang bersifat keduniaan. Nah, jadi yang bersifat keduniaan hana misalnya? Ya, yang pertama menahan diri ari mangan, ari minum, renye menahan diri ari pandangan mata. Nah, jadi berarti puasa ini adalah menahan. Nah, menahan ini berarti bertahan. Nah, menahan, bertahan. Artinya ini bertahan ini berarti ada hubungan dengan perjuangan. Ya. Jadi sebenarnya puasa ini adalah merupakan sebuah perjuangan untuk bertahan. Bertahan hana untuk sampai ku ini, hana kire, ku berbuka. Lagu besilo ni kite. Ini bertahan atau berjuang, berjuang. Nah, berarti berjuang ini penuh dengan kesabaran. Berarti diajarkan kita wan pasa ini berarti menahan, bertahan, dan berjuang untuk sampai ke finish. Nah, finish ini hana? Nah, finishnya berbuka. Berbuka. Nah, jadi di saat berbuka, itulah sesuatu yang gere pas kite, hana, gere pas kite bayangan kesenangannya, karena wan anu hana ya, wan sara keterangan si kite nge gati mungkin. Nah, lis-shaimi farhatani, kene. Bagi orang-orang berpuasa itu akan mendapatkan dua kemenangan. Nah, yang pertama, farhatun inda iftar, kene. Nah, itu kemenangan ketika berbuka. Jadi ketika berbuka, wah, oya gere pas kite bayangan secara ini. Contoh, pora mi iyo-iyo kase. Walaupun wih putih we kite, hana, kite minum, oya kebahagiaannya gere pas kite bayangkan. Karena oya hasil dari perjuangan. Perjuangan ari soboh ne sampai ku iyo ni. Nah, artinya, arti untuk mendapatkan, arti ke kita lanjutan mien, karena puasa ini kan, karena ini puasa Ramadan ini adalah bulan pendidikan, berarti pendidikan ini untuk mendapatkan sesuatu. Nah, berarti ke sesuatu wan Ramadan ini berarti hana ke yang mau kita anu. Nah, berarti ketika wan hadis ni mien, farhatun inda liqa'i rabbi. Ha, ketika, artinya, kebahagiaan ketika berjumpa dengan Tuhan. Oya tujuan dari puasa ni. Kita, jadi ketika kita berjumpa rum Tuhan kase, kita akan mendapatkan kebahagiaan. Pertama, kebahagiaan ketika kita murip. Karena ketika kita berbuka ne, kedua ketika mudemu rum Tuhan. Nah, jadi berarti ike kita secara filosofi, ya, kita berbicara filosofi, berarti murip itu harus berjuang. Karena untuk perjuangan dibutuhkan kesabaran. Karena bewene ni, bewene harus urum perjuangan. Memang perjuangan itu pahit. Perjuangan itu hek. Jadi berjuang itu hek. Contoh ini, puasa ari soboh sampai ku iyo hek. Bertahan atau tidak? Berarti semuanya itu ketika kita mau melakukan sesuatu, kita mampu bertahan atau tidak? Ketika orang mampu berjuang dan mampu konsisten, kemudian mampu bertahan, insya Allah berhasil. Nah, begitu juga ini, pasa ne. Ketika kita mampu bertahan, gere mangan, gere minum, berhasil kita untuk mendapatkan kemenangan. Jadi ke misel wan anu pe, ike wan ni murip pe, begitu juga. Mampu bertahan atau tidak? Nah, contoh mien, lagu jema-jema soleh misalnya. Hana kati we nguk soleh, karena we bertahan. Bertahan untuk tetap konsisten untuk berbuat baik dan beribadah. Bah Mi, Bah Mi, ini ku Johra mungkin nyerah. Ini ke arti gambaran umum mulo tentang, hana, tentang pasa. Lagu ari sisi hukumnya nge i jelas ni Jamhir ne, gere ke, bahwasanya karena memang pasa ni adalah kewajiban, kemudian tujuan ne di antara paling tinggi, ke kene Pak Jamhir ni adalah mudemu rum Tuhan ke? Kan itu memang hana, oya tujuan si paling tinggi i wan murip ni sebenarnya. Kemudian mungkin dari Pak Johra ada gambaran-gambaran si pahami tentang hana, kira-kira si berhubungan urum pasa ni mulo secara umum sebelum kase kita bahas kune sebenarnya tentang pendidikan itu bagaimana? Jadi, Bang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ke ari segi pengertian selain nama imsak, menahan diri, gere ke. Cuman, ike secara umum pasa ni, artinya, ike berdasarkan ayat si tuang wan Al-Baqarah ayat 183, gere ke. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jadi, ike kita nengon pasa ni tujuan ne sara memang, yaitu tattaqun. Ike jema tattaqun ni kan jema terih kin Tuhan. Ya. Karena jema terih kin Tuhan tentu ara prosese. Proses kin terih kin Tuhan, nah. Oya prosese si perlu. Wan proses oyalah ara nilai-nilai pendidikan ni. Kati bulan Ramadan ini bulan pendidikan dan memang dikenal bewene jema, mungkin bukan sekedar di Aceh, di Indonesia pun, bahwa Ramadan adalah bulan pendidikan. Pendidikan, ya. Cuman pendidikan ari segi hana? Misalnya, ike, karena pendidikan ni pengertian secara bahasa ni ke berubah. Ya. Segala perubahan itu adalah pendidikan. Dan pendidikan yang dimasukkan dalam perubahan ini adalah pendidikan ari jelek ku jeroh, ari jeroh ku lebih jeroh mien. Arti segala perubahan yang bernilai positif itu adalah pendidikan. Nah, bulan Ramadan adalah salah satu tempat manusia untuk melakukan perubahan. Oya kati kene, "La'allakum tattaqun." Jadi, mungkin Tuhan pe nge betihe jema. Arti ke sebelum Ramadan ini jema dele nos dosa. Ya. Arti dele nos dosa, arti mungkin apakah ya dosa sengaja atau tidak sengaja. Kati kata Tuhan, "Kutiba alaikumus siyam, la'allakum tattaqun." Tattaqun, ya. Wajib kin pasa kati ke menjadi orang bertakwa. Arti Tuhan memprediksi dan betih Tuhan bahwa jema 11 bulan sebelum melaksanakan puasa, dele jema melakukan dosa, dele jema melakukan perbuatan maksiat, dele jema melakukan kesalahan. Nah, ketika mayo bulan Ramadan, Allah munosah keberkahan untuk melatih mien, sehingga proses dalam berlatih oya kase tujuannya adalah tattaqun. Jadi betul, ike bulan Ramadan ini adalah bulan pendidikan, bulan pelatihan, bulan, ya, kalau anu, bulan percobaanlah, kin jema-jema si mera tujuannya kase menjadi jema-jema si bertakwa. Kemudian, ike secara umum, ya, nge kite betih mungkin pasa ni, secara individu pe bahwa adalah menahan diri dari semua hal. Bukan sekedar, kene Nabi, "Kam min saimin, al-ju' wal atas," kene kira-kira. Jadi, nume sekedar oya ike pasa. Jadi, ike jema pasa, "Man sama Ramadana bil iman wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Ike gere oya ibueten jema secara pribadi, kene Nabi, si demu wan pasa kase, oya selain gere ara kecuali antara mulape urum gerahan ko ya. Arti, ike oya demu jema wan pasa, ike wan bahasa pendidikan we absen berarti, ya, gere pernah mayo wan sekulah. Jadi, alpa, ya. Alpa, gere ara nilai pendidikan ni kase. Tetapi ike memang we bisa bertahan dari mulai terbit fajar hingga terbenam matahari dengan persyaratan yang diberlakukan oleh Allah dan Rasule, kemudian dia bisa menahan diri dari segala hal-hal yang bisa membatalkan puasa sendiri atau bisa membatalkan pahala puasa, oya berarti we nge berlatih. Ya. We berarti nge melakukan proses pendidikan. Arti, ike we melaksanakan oya, berarti we mera berubah kepada yang lebih baik. Mungkin selama ini mungkin semiange, semiang zuhur dekat ku asar, semiang asar dekat ku magrib. Tetapi kalau berpuasa ni berlatih diri kune carae, as-salatu ala waqtiha, gitu ya. Begitu azan, anu. Wah, begitu azan, atau mungkin sebelum azan pe, karena pengen mendapatkan pahala itikaf di masjid, nge beluh we. Arti ini melatih. Karena hana, salah satu ara kupenge pendapat ni ulama, ike kite male berubah kepada yang lebih baik dan tujuan itu memang mera untuk perubahan ku lebih jeroh a, minimal kite turah berlatih 44 lo. Atau sekurang-kurangnya kene 40 lo. Arti ike kite male menjadikan diri kite mera disiplin semiang. Kati mungkin ini salah satu kena hana kati ke kite pasa Ramadan selama kurang lebih 30 lo, itamah urum pasa onom misal ni, mendekati 40, tamah mien kadang kati sawah 40 lo, tamah pasa Senin Kamis barang 4 lo mi misal ni. Pas misal 40 lo. Berlatih oya menjadi sebuah kebiasaan ya kase. Arti ike beluh semiang, ike sebelum Ramadan mungkin semiang asare kase dekat magrib atau jam 6. Ulak mulo we ngejer kuliah, ulak mulo ari empus, meh niri baru we semiang. Tetapi ike nge berlatih we, berusaha, asal ike nge azan, turah ku mesjid. Asal nge azan, turah ku masjid. Jadi, Baik mi, ama-ama, ine-ine, sudere siaran bewene, kite osah kesempatan ku berita komersial si male liwet ni.